Oo, boozhoo. Niswi gegoo omaa niwii-dazhindaanan. Owe nitam, gii-gwiiwizensiwiyaan owedi gaa-onjiiyaan, gaa-dazhi-ombigiyaan, Iskatewizaaga'igan. Zhigwa Ogidaaki idim edi gaa-dazhi-ombigiyaan. Gii-gwiiwizensiwiyaan dash iko, bezhig awe nimishoomisinaan, gii-ani-ningizod awe goon, gii-ani-baategin idash onowen ini mashkosiinsan gii-ani-baategin, gii-babaamose ko, ogii-waabandaan iko gaa-daayaang owedi. Mii sh iko ge ngii-biminizha'waanaan iko. Ishkodens ko ogii-dakonaan. Mii sh iko imaa ezhi-jiishkibinang ge odaasan, odiyaang ge ojiige owedi. Mii sh iko ezhi-apagidood owe ishkodens. Mii sh iko gaa-izhi-sakideg owe, gii-sakidewan iko onowe ini mashkosiinsan gaa-ani-baategin. Mii ko gaa-izhichiged endaso-ziigwaninig igo, gii-ani-baategin ini mashkosiinsan. Mii gaa-onji-izhichiged iko owe, gii-saka'ang onowe ini mashkosiinsan. Imaa gii-ikido ko, ezigaag, ji-baatayiinisigwaa ezigaag, mii gaa-onji-izhichiged. Mii ko gaa-onji-izhichiged. Owe dash ge ji-jaagidegin onowe gete-aniibiishan gaa-ayaagin, ini ge mashkosiinsan gaa-ayaagin, ini gikan gii-ani-oshki-niibing, gii-ziigwang owe sa go. Mii dash gaa-izhi-bekaakideg iwe aki. Mii dash gaa-onji-izhichiged. Gaawiin ngii-gikendanziimin imaa, noongom dash nigikendaan, mii gaa-onji-izhichiged. Nashke dash gii-ani-nitaawiginoon onowe ini mashkosiinsan, geget gii-minoginoon, gii-ginoginoon igo gii-bi-nitaawigingin, gii-ozhaawashkwaawan. Mii ge gaa-onji-izhichiged. Owe ge ogii- naagajitoon owe jibwaa-saka'ang onowe mashkosiinsan, onji gichi-nooding, onzaam ji-onzaamaakideg, mii gaa-onji-izhichiged. Ji-sakidegiban waakaa'iganan imaa ge, ogii-naagajitoon owe waa-izhichiged awe nimishoomisinaan bezhig. Mii ge gaa-izhichiged endaso-ziigwang. Ngii-bii'aanaan iko. Mii imaa gaa-onji-gikendamaang. Gii-ani-onaagoshininig gii-gibitaanimak, mii ko gaa-izhi-jaagizang onowe ini mashkosiinsan. Mii eta dibaajimowin bezhig. Miinawaa dash bezhig, ngii-gikinoo'amaagoomin iko gaa-gii-niigi'igoyaang igiwe. Ngii-gikinoo'amaagonaanig igiwe gichi-ayaag ji-wiiji'angidwaa gegoo gii-dazhiikamowaad. Misan ge gii-dazhiikamowaad. Mii ko edi gaa-izhi-igooyaang ji-izhaayaang. Wiiji'ikok, ngii-igoomin iko. Mii sh iko gaa-izhichigeyaang. Gichi-ayaag, nashke ge igiwe ookomisimaag gaa-inindwaa, gegoo gii-dazhiikamowaad, maagizhaa ge miinan gii-dazhiikamowaad, manoomin ge gii-dazhiikamowaad, ngii-izhaamin iko edi, ngii-wiiji'aanaanig iko. Nashke sh mii imaa gaa-onji-gikendamaang aaniin ge ezhi-dazhiikigaadeg gegoo. Weweni ge gii-anishinaabemowaad. Mii ge gaa-izhi-giigidowaad, gaawiin wiikaa ngii-noondawaasiig wayaabishkiiwed ezhi-giigidod, gaawiin gii-izhi-giigidosiiwag. Gii-anishinaabemowag. Mii sh imaa wenji-gikendamaan, gii-anishinaabemowag. Aaniin ge ekidowaad, mii imaa gaa-onji-gikendamaang ekidowaad naa sa go. Mii ge gaa-izhichigeyaang. Ngii-jiikendaamin iko gii-wiiji'angidwaa igiwe gichi-ayaag. Ngoding ge akiwenziiyag, mii ge ngii-wiiji'aanaanig iko. Mii sh imaa gaa-onji-gikendamaang gegoo. Ishkwaa-giizhitooyaang iko ojiikamowaad, mii ko gaa-izhi, namadabig iko ngii-igonaanig. Mii sh iko gaa-izhi, ngii-dibaajimotaagonaanig gegoo. Nigii-dibaajimotaagonaan gegoo. Aaniin ge-izhi-maadagaakodeg. Noos gii-biizh waagaakwad gii-daashkiga'iseng. Nigii-gikinoo'amaagonaan iko owe, aaniin ge-izhichigeng. Ji-bichiga'odizosig owe waagaakwad. Mii imaa gaa-onji-gikendamaang gegoo gaye gii-gwiiwizensiwiyaang. Mii iwe. Meshkwad nigii-gikinoo'amaagonaan gegoo. Gaa-bi-izhi ji-gikendamaang gii-izhaang odi odanokiiwiniwaa. Mii niizh ninga-dibaajimon. Geyaabi dash bezhig owe ezhi-maamikwendamaan, owe bezhig. Noongom owedi gaa-izhidaang, gaa-izhi-agaamizing sa go anishinaabe gaa-izhi-agaamizing odi gii-ikidong. Owe noongom niwaabandaan. Odaanaang owedi iko owe gii-bimosewag. Gii-odaabii'iwewag, odaabaanaakoon. Ogowe gii-babaamoomaawasowag ogowe abinoojii'. Gakina ogowe michi-bimosewag. Mii iniw gaa-izhichigeng giishpin ayaading ingoji gii-bimoseng, mii iko gaa-izhi-gibichiiwaad. Gii-anishinaabemowag ko, gii-mawadisidiwag ajina. Mii imaa gaye niin gaa-onji-gikendamaan gii-anishinaabemong. Nashke dash noongom gaa-izhiseg, gaawiin aapiji bimosesiiwag geyaabi. Michi-bimibizowag noongom, gaa-bimibidegin sa go odaabaanan. Mii ezhichigeng noongom. Odaabaanimiikanan gaye ayaawan gaa-izhidaang noongom. Gaawiin iko gii-ayaasinoon iniw mewinzha, noongom dash miziwe ayaawan, noongom miziwe. Ji-bimibizod gakina awiya. Gaawiin dash izhisesinoon ji-mawadisiding. Michi-nagishkodaadim, gii-bimibizowaad gii-anamikodaading. Awedi gaye maajaawaad, iwedi gaye. Gaawiin gibichibizosiiwag, gaawiin mawadisidisiiwag. Owedi gaye iniw gii-bimishkaawag ko gaye jiimaaning, michi-jiimaaning ko gii-bimishkaawag. Noongom idash michi-bimibizowag, gizhiibizowag. Gaawiin gibichibizosiiwag ji-mawadisidiwaad. Mii ezhiseg noongom. Is dizim ko atoon iwe, gaawiin izhisesinoon ji-mawadisiding, ji-anishinaabemong, ji-aabajichigaadeg. Mii ezhiseg noongom. Odi nashke gaawiin aapiji mawadisidisiim noongom, gaa-gii-izhiseg ko. Mii iko gaa-bi-izhi-mawadishiwewaad gaa-endaayaang gaye niin, ningikendaan. Gii-bi-nanda-mawadishiwewag ko ningoding gigizheb. Wiiba gigizheb ningoding. Ningoding nashke gii-onaagoshig. Mii iko apii gaa-babaa-mawadishiwewaad, gii-mawadishiwewag. Gii-giizhitoowaad odanokiiwiniwaa gaa-izhi-bimaaji'idizowaad sa go. Odi odaanaang giigoo' gii-nooji'aawaad, zhiishiiba' gii-nooji'aawaad. Mii iniw ko gaa-izhichigewaad. Mii gii-giizhitoowaad odanokiiwiniwaa. Mii iko gaa-izhi-mawadisidiwaad. Gaawiin izhisesinoon aapiji noongom, gaawiin mawadisidisii anishinaabe aapiji. Mii dash iwe bezhig wenji-anishinaabemosing aapiji odi gaa-daang. Anishinaabeg sa go gaa-daawaad miziwe. Baamaa go gii-ikidong, workshop gii-ikidong, noongom gaa-izhiseg noongom gii-maamoobing. Mii baamaa mawadisidiwin, mawadisidiwag. Gaawiin sa, ayaawan dash igo iniwe ge-gii-maamoobing. Aanind igo ogowe gaa-aabajitoowaad, gashkitoowaad, anishinaabemowin aabajitoowaad. Niibowa gaye niin noondaan waabishkiiwe ezhi-giigidod. Wemitigoozhi indikidomin. Wemitigoozhiimowag noongom gii-gaagiigidowaad, mii ezhiseg. Gidaa dash igo owe ji-ayaang, ji-ganawaabandamang aaniin ge-izhi-bimaadizing noongom, aaniin ge-izhichigeyang. Anishinaabemowin ji-aabajitooying miinawaa. Ji-gikendamowaad awe gaa-nanda-anishinaabemowaad, ji-anishinaabemowaad gaye. Mii ezhi-dadibaajimoyaan niswewig igo iniwe gaa-gikendamaan.